अरे बाप हो, ये घर कै मनई। अरे दादा, अरे बाप, अरे बाप हो, अरे दादा। अरे बाप रे। यह देखो, यह घास लाए लाए बोझ भर गांज देहिन, घास गांज देहिन। अरे राम हो, ये घास गांज देहिन, आवे बुढ़ऊ बाले, वही काटे और कोई काटे न चाहिए ना। अरे बुढ़ऊ के हमरे गत होइगे, खूब केस बुढ़वाई। बुढ़ऊ काम काम कहीं, जिंदगी भर काम है काम, काम है काम, काम है धाम, यह के सिवा बुढ़ऊ हमरे। अरे जिंदगी अकारथ होइगे, उनके बहिरे करत करत, हमार घरे करत करत। जानित है हम, हमका कोई नाई मुहान है, और ना बुढ़ऊ कोई मुहान है, धनक मुहान है, धनक। हमरे धनक मुहान, बुढ़ऊ धनक मुहान। हमका अम्मा कही जाइत है तो हमरे पास सोना चांदी पुरखा दई गई रहा, हमरे सास पुरखा भले रहे बनवाए रहे, वह के लालच में अम्मी कही जाइत है, अम्मा। और बुढ़ऊ का अगर कोई बुढ़ऊ कहत है, बप्पा कहत है, तो 60 बीघा के जमींदार है बुढ़ऊ। वह का मुहान है। आय? ई पुरनिया भय 75 साल के, ई चार बोझ घास कटिहैं? सभे अपने अपने कमरा मा मोबाइल देखत हैं, मोबाइल मा चलाए, सभे मोबाइल पहुड़े देखत हैं, सभे मिहार उगली है, मोबाइल देखावत हैं, हैया परे मोबाइल मा, हैया परे पूते मा। वाह रे पूत, कुछो नहीं, हम तो बुढ़ऊ से कहते, "चलो हरिद्वार, बेचो, बेचो कुल, चलो हरिद्वार, हुआँ दुई जने तपस्या कीन जाई, राम राम कहा जाई, हुआँ गंगा नहावा जाई।" ये ज्यादा जग के जंजाल मा फंस के तोहार बुढ़ापा अकारथ हो जाई, और हम घिरियाए घिरियाए मारी जाब। हाँ, एक जनी शुरू में आई तो बड़ी नीक रही, अब हम खराब लागे लागेन, अब बूढ़ा खराब लागे लागी। बूढ़ा खराब लागे लागी। बूढ़ा खराब नहीं है, बूढ़ा के प्रॉपर्टी है, धन है बूढ़ा के। बूढ़ा खराब नाई है। बाले न दियो अब आज, आज यही घास के लगे बैठब। आज बुढ़ऊ या तो घास बलिहैं या तो फिर हमका बाल डरिहैं। लेकिन आज से कह दिया, ई घास न काट्यो, ई घास न काट्यो। ई कई कई तू जौन खवावत हो, अब ई करब धरब छोड़ो, निकरो, आ हमहूँ ले चलो। जहाँ तू सरगिहो, हुआँ हमहूँ सरग जाब। चलो, दुइ जने सरग जावा जाए। दादा रे दादा, लड़कन का बलाई थे, ए भैया हमार, कहतन बक, बिटिया के बलाई थे, ए मुन्नी हमार, तो सुनो, बक। अरे तो हमरा हैया पकड़े है हमका, हमका हैया पकड़े है, जौन हम बलाई थे, आओ चाहे धस जाओ, कोई आओ चाहे धस जाओ। दादा हो, वाह रे पूता, वाह रे पतुआ, वाह रे नात नातिन, सब बिटियन का लिख दिया। दुनो बिटियन के, दुनो दमाद का बलाए क, वकील का हियें बलाए क हियें ना गोठ दिहन, तो हमहूँ धर्मपाल के बिटिया नहीं। हाँ। कहाँ रहेव बुढ़ऊ? तू कहाँ रहेव? आय, अतरी देर से हमरे जीव का सबे खैयस किया है, तू कहाँ रहेव? बालो, आओ, आओ, बालो, बालो। या काम करो, या तो हमका यही लागे हमरे नैहरे छोड़ आओ, और या फिर यही लागे घर से निकल लियो, कउनो तीर्थ यात्रा पर हमहू चली, तुहू चलो। चलो हुवाँ धुनी रमावा जाई, कहा जाई राम राम, छोड़ो, देखाइ देउ ठेंगा, इनहू सबका लाग जाए कि दम है बूढ़ा बुढ़ऊ, बूढ़ा बुढ़ऊ दम है। दादा हो। वाह रे पूत। जउ ना करेउ अब। सुन लियो, सुन लियो, जउ अब ना किहो और कौनो फैसला नहीं किहो, कौनो रास्ता पर ई बात का लगायो नहीं, तो या जान लियो, बूढ़ा उठिहैं, आपन धोती कपड़ा झोरा म धरिहैं और हियाँ से निकल लेहैं। तुहूक नहीं जरूरत ही अब, अब तोहरो जरूरत नहीं। बूड़ भारा है मरब, कुआं ताल ले लियो, लेकिन घर ना रह जाइत है। अरे दादा हो।